Nggih. Jani pang liuné murab bungut, ya. Nggih. Bubuhé mara lebeng, Abang. Ada sedang rodok kok. Niku nasi pang tomplok. Tapi itu Bubuhé mara lebeng né rodok to, Abang. Oh, yén bubuh sing bakal menomplok. Oh, yén malu lakar ulung, kori lakar ulung, das. Dem lah bungudé. Mau blonderan, nanti. Lebihan apa daya kok? Aduh. Ci sujatiné demen né. Betawang sing ngelah nyama ka kéto. Da nak di bencingah diap naliu entang nang ci nyaman ci. Oh, tidak bertentangan, tidak, anu, selisih paham. Walaupun tidak menyama. Adi, nah, memang berlainan jenis. Dijak dunuk ci awak patuh pun menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang. Ini orang ci binatang tuh. Iya, leka ada berbeda. Ipun Tumpek Kandang. Men ci? Tidak, Anggar Kasih Kajeng Rendetan. Kan berbeda. Iya, nali di jenang ada. Di jenang, berarti kan manusia sejati. Mun ipun kan napi sadelbék, napi lendrés tenawang. Udah ketang, bawa menyama tuh ada, né. Udah Tumpek Kandang, eh. Ya, kan? I mémé abesik, banten. Metataban ajak ko céléng bareng. I Dolar. Ujat tengil inci nyama kéto, orin, oké. Udah orin kedepin nasi nu. Pang pasti repot ini. Mémé mau cepok, banten. Ipun jek di, anu, kubun céléng, oké, keren. Kebalik di cangkeman jadi. Jelema sajan, lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelek, mereden memantat kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benahnya mutu jelek, eh. Ya, dikit, Cok. Saja timbalan orang berkata baca kucit. Mana uningan mau cakar, Bo? Tahu waktu Tumpek Kandang, teh. Lakar ngotonin kucit. Memang di tiang pialang kena dos. Di tiang, orina. Dos cang mata pun ada baca kucit. Bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin mun. Men, ada kucit itu. Ada mai nakuang. Si kemu nakuang. Lé, Dolar, lé. Hah? Tuh, tuh, pang bener. Oh, lé, tuh, lé. Cai sing ngelah otak, tuh. Ya, adik itu. Oh, yang itu kucit, teh. Kucité doren cahé ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén betawang kucité doren ci, kipakang bokorin nak, eh? Di tiang ama kadi aji ini kan di. Bilang kipakan duduk kucité, kéngkén, bener. Coba ngomong, cak kucit, Pok. Adanya céléng itu, Di. Wah, nataben kucit ambil yang meju, ya. Mekéngkénan, kucit nak ngenus boné, boné pengit kayak kena. Amun kita do biasa, kita pakailah kebiasaan, dulu. Do kita-kita, boy. Jelema sajan san, Ci. Betul. Duh, si nangkis gitu, cah sing demen, sing. Ker ngebo sing, yang kayak gitu. Yén cang kuat, Lén. Man. Tampil, cang. Yén cang tahu kan kuat, masuk tinju. Gitu. Menang dia, mudah kekuatannya ada kon di ramé nih. Betul, bungut cili nunan apa tuh urakan situ? Makanya tidak, no. Sukanya ngomong, makanya ci jelema nih. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, tuh, wéh. Hah? Udah, coba, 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 nah. Ben bodoh. Mancing cang marah berat, cek, cek. Tahu, tahu, jebak apa bungut, tahu. Ujang misi nyebak, tuh, misi nyebak, bener, no? Penjengah itu, Bang. Jengah. Jengah, bener, cek, mamang di sini, no. Ujang biasa sana. Mamang, ya. Udah ketang, eh, boy. Nasing ketang nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sengko kéto. Menawi, do. Ya, nak ngeling, nak mataan, bersuyah, nih, di bungut, bersuyah, dia. Nak kadén dia mata, do, kayak kena. Banyak yang ini, kita do ben pancing-pancing, kéto. Nggih, nggih. Ilaré. Ah, dia apa? Mumpung ajak padu arep, di arep belajar, nih, nang édéngang kebisan cié. Nabi itu, ini. Nak coba kidung kawin ni, to, apa ya, bisan ci nah ni paling aluh, megening, bebanglah, Ci. Nggih. Mending petang keranjang lah, cuma. Saya sing lek, lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua, kan. Wih, Bang, Bang, mereka bersuni. Adi sih pasang kelas lah, anu, nyep di, anu, ini. Mulané. Adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-nginget nih, Duk, nu nginget nih. Aduh, demen atine iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atine iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke ujung pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke ujung pandang. Ke di ujung pandang anak bajang nagih jaler pang. Ke di ujung pandang anak bajang nagih jaler pang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kendang nuk? Band apa misi kendang nuk itu, Di? Asal kendang misi kenyat. Ini modél band apa misi kendang nuk? Ini gamelan. Gendingan, ya? Dong itu, cing orang kéto, ini adalah band. Benar, band. Band harus biar mengikuti sesuai irama, mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan? Biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kendang dulu gitu. Hah? Kéngkén kalimat terakhir? Ajak-ajak pula suara mampu mengudiang. Inget situ. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang teng kenteng kedeng ngendut. Beneh, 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 beneh to. Ija ja suba beneh gendingan. Mau janji, kan? Ikuti gendingan. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Mara beneh né. Bé, pelihné, pelihné, to pelihné. Ajak lemu. Bang cai kéto-kéto mara ia bisa to. Lemu nyaruang sing bisa ngudiang to orang cai. Jani ajahin diolas ia. Mumpung cai ada jani dini, ada suba tugas cai sing kéto orahin ia. Napi ko? Gending-gending né jani to apa. Napi ko? Né misi malam minggu to. Oh, malam minggu? Ah, orahin ia. Gampang. Malam minggu. Malam minggu ento lah, nak bajang. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran kedapatan sembari cubit-cubitan. Wéh, to, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, lah sing kéto. Lah sing kéto gendingné malam minggu to. Gimana né kénkén? Lemu lengeh ci né kéné apa? Malam minggu, malam yang panjang né kéto. Ada sedap betul tawang. Wéh, Ratu. Wah, lengeh. Ayo, kasih lengeh. Wéh. Wéh, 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 wéh. Gendingné sedap betul orang malam minggu. Artiné gendingné sedap betul misi malam minggu. Né mara jelema lengeh, né jelema lengeh. Né, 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 né. Né dolar. Ya, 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 pelih né, pelih né. Né, lah orang jelema masih bisa, ci. Dan? Awak to bisa masih. Nah, jani ia bisa jani. Ayo, ayo, ayo. Ané kénkén ko? To buin cang mara orahin to, Bu. Bu sing inget. Orang sagrep ci gén. Eh? Malam minggu, malam yang panjang né kéto. Oh, né, né, né. Bisa ci to? Aing. Ah, apa sih amun bisa sajané orahang, kéné? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kéné ben ci langah-langah. Peta langah-langah, ding. Nah, amun kan jani tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci ngwig-wig, yén bisa ci mara orahang. Yén bisa, mungkin ada kan ané langah-langah, tawang titiang, kan kerasang titiang. Nah, to, Bu. Yén sing tawang, tinggal, Bu, nah. Apang ada suba bisa, sih, nah. Nah, kanggoang ya, kanggoang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Semawang. Wéh! Bén, bén, apa bén? Nguci lah, bén lah. Dija ci maan kéné ka kéto, ha? Dija ci maan kéné ka di kemol, apa? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayang né mau amah to modong-modong, ah. Apa lek-lek ka Semawang? Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng ia. Sia? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, mara Semawang. Sangkal mu sing kenal apa né lagi, boy? Pasti ada nak makenalan Semawang. Tukang ngukir polon. Nah. Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kéto basa mula ké jelema né, wai. Apa lek-lek mati onyangan to? Cang berpikir sih kéné, men lauté meluap dangin. Orang pasisi Sanuré meluap. Sing mati cai konyangan. Terus né kenyataan né nak gendingan lagu. Laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cintané? Oh. Oh, beneh magarang nak ka tukad kayehan ya. Orang ada cintané hanyut kéto kan. Jani, aduh. Ngobrol cang bingung, kopéng lah mendingan. Nah, kalau nah, kéto ya. Nah, lanjut, lanjut. Siap, siap, ci. Siap membawa saya ke depan? Ayo, gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu tak Tanggal satu ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Gina bolong ayu long, longan cemat ayu mat, mata selo ayu lo, logo kepek ayu pek, ekor bubong ayu bo, kubo sagu ayu bu, kulo pasir ayu cek, sisir ayu ayu bu. Dija ci maan uluk né kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin ngilang bungut sajané ci. Aduh. Liang bebayun ci mangkétoang to. Yén bo maan nguluk timpal ci legaang kenehé. Lah, déwék, apa ada urusanné? Wéh, alon ajak adin ci ben ci. Apa ada urusanné kéto keneh ci matur kén kodong lah. Da kéto. Lah, kéto adén lah. Da kétoang, Ibu, é. Yén cai dadi kéné wong puri né mamanyak kéné kono lah, panyak-panyak kénkén rebat kéné kono lah. Ané patut kan manggehang prestané, da kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru. Ci manudingang nak lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar malaksana. Oh, harus harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Jumun titiang. Mamitang lugra. Yang bukti tangkis si matur ke lukun lah. Banyak apa nyak wénten. Semuyung. Aing dulu. Terus, terus. Sang Hyang. Oh, aduh. Mudah-mudahan nyaman ia di kéto ya. Cilik kenyangit, cilik kenyangit, cilik kenyangit. Wéh. Mekelo ciduk dah. Adi itu? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang kesekan matur ke Ida Anak Agung. Hah? Cai megamel. Oh, cang megamel. Ci ngudiang tu. Mengudiang ada ci cang. Matur ci. Oh? Jak ada cang wayang ci tu. Dah pencang wayang ci gamelan apa tu? Bisa segenir tu macam. Adi ketung yang genir. Mén kéngkén mirip ni. Aduh, gendér ka kéto munyin. Lu mau doang, ya, kan? Yén munyin gendér wayang kéné. Titin nuni, nuni, nalona, ni, nuni, nuna, ni. Nah, tok, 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 tok. Titin nuni, nuni, nalona, ni, nuna, tok, tok. Saya kira munyin gendér cainé. Kenyangir, kenyangir. Kalau kenyang, orang kenyang, coba pikir. Bén, bén, landangan tuh, landangan tuh. Jelema sajan pesan, sih. Bener, kan? Inggih, durus mawecana. Titiang tangkil nang ajak belum ngocok napi wénten. Bisa. Ini mah resekan ini. Nah, kéné, Lar, lawan Petruk. Yadiastun di tamengan jani gelah ngrunduk cai ngiring gelah. Suksema gelahé nganter kén malawan kita. Iya. Mapan cai ni patut parekan sayang. Nang apik linggih gelah dini di Jongrang Wesi. Iya, betul. Nah, ada jani utama kal kadan gelah kinukuran cai. Dibi soré gelah maan tangkil ring Ida Hyang Mahayati Bagawantané di pemerajan. Iya. Ida maos apang gelis ja gelah nyakrawerti ngentosin linggih Ida Aji. Mapan suba pantes gelah jani nyakrawerti dini. Nah, manut baos Ida, gelah nyakrawerti patut kadampingin bén praméswari. Inggih, betul. Sesingsing pepadan rusak Nata Ratu. Inggih, saking betul. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Di subané kéto maklebet inget gelah kén Yadi, Diah Pradnyawati, sané suba kajatu karmang kén ukuran gelah, inggih. Kéwala ia nu matempo masekolah nu di pesantren. Saya wakti. Ni ba kéweh gelah ngitung lantas. Mangkin dicampuran matur ring Bungan Cokor Déwa. Mén? Yén tetagon Bungan Cokor Déwa calon tunangané, sampun. Bener. Kantun masekolah. Yén banggiang masekolah bahaya. Bahayané? Mapan muridé liu di sekolah. Nyanan-nyanan bisa-bisa juang timpal. Sané mangkin jak rereh, pinih becik rereh. Jak rereh mrika ka pasraman. Oh, ni angon galah. Inggih. Paksa sodang Yadi. Patut. Ngudiang sanget ya melajah ya ba gelah ngisi. Inggih, patut. Yang berkenalan. Pang sing gelah kasép, pang gelah kasép. Terus. Banget masiosan kawéntenané ring pasraman kadi mangkin. Sasukat wénten murid baru, kidua ka putra, sareng parak-parakan. Mawa tuliang yukti manah titiang kadi mangkin. Kayun gelah masih buka ké. Setata liang kayun gelah. Ih, Paman Dolar. Ih, Ni Dolar. Om Swastiastu. Bahaya, ya, Paman. Aduh. Nawang, né, gunting-guntingané. Serba baru kéné, wé. Mister T lah gunting-guntingané. Kéné, lho. Kéngkéné beli teka mainé té ngiring Ida Anaké Agung. Oh, na ngudiang beli mainé? Né, karada apa né baosang ring Ida té ngenah juga dang tuh. Amit ang lugra. Ara, Beli Petruk. Aduh, tumben tepuk. Tumben sama. Ih, gaya. Pakai gini sih kéto, Bren. Nembé panggih to. Oh, kéto. Adi, di tamengan jani aksamang beli nyén ngugul I Déwa, sing ada piorah apa-apa beli jag jemujug teka rat satmaka Déwa. Anggon beli pasawitan di tamengan jani, aksamang beli nyén. Nénten sanang punika bangetang, Beli. Pamekas titiang banget nglungsur pangampura ring anggan beli. Sapatutné nénten titiang nyanggra sapangrauh beli. Kémaon ngantos rauh beli ka pasraman. Dong sampun raris titiang ten polih nyanggra sapangrauh beli. Ampurayang pisan. Ledangang titiang sampun medal. Nah, yén unduk to sing nyandang I Déwa nglantangan, pamekasné jani, apa mawinan sarat beli teka ngalih Déwa? Sing ada lén, mapan baos Ida Anaké Lingsir di Puri Jongrang Wesi, beli patut suba bakal mabiséka ratu. Nah, kéwala, beli patut kadampingin bén praméswari. Nah, di subané inget-ingetang beli, inget lantas beli kén suba ngelah pajatu karman, mawinan beli teka mai ngalih Déwa. Sampun madué. Lu tablak. Nyai mereren masuk. Hah? Mereren masuk. Nah, kéngkén jeg rengas kéné jeg mereren masuk. Makelo masuk ngutang-ngutang uang SPP kan. Wah. Kan di sekolahan kangin kauh, kangin kauh. Awak lengah, orang SPP kan, SPP mana jangan masuk sing ngajak aja doang kan. Yang orang beli suud masuk, bang yang orang beli. Yang udian. Oh, dia. Lu cuma kosong seluruhnya anak. Oh, ding gini, wéh. Sing ada nyapa. Mén kéngkén, Déwa. Beli Agung. Mautama pisan dados kayun Ida Anaké Lingsir ring Jongrang Wesi. Kémaon, duaning titiang masemeton ngiring anggan beli. Dados meled manah titiang mangda uning, sapasira gumanti calon rabin beliné punika. Inayang basa mangda titiang tatas. Wéh, adi misi kéto ya, Adi? Oh, adi dot nawang calon somah beli. Mawinan beli teka mai ka pasraman, calon somah beli sing ada lén, adiné patut nampingin beli nyakrawerti. Sapunapi niki? Cokor I Déwa. Nang kayun-kayun ning melang malu. Éling-élingang, Adi, di sajeroning adnyanané Déwané. Uli cerik beli nglawan Déwa suba kajatu karmang, kéwala I Déwa nu matempo masekolah dini pasraman. Pangidih beli teka jani, diolas jak suud masekolah, ngudiang masekolah sanget. Yén suba ajak beli ngisi gumi Jongrang Wesi, nyén ada panjak kal bani. Sing perlu sing ada wariné. Ratu Bapak Istri. Keselengagan yukti titiang miragi baos Ida Ratu. Pamekas kayun Cokor I Déwa banget nasi tiang kadi mangkin. Wénten arsa pacang iringang baos Ida Ratu matur mangda becik. Yéning nénten taler matur mangda becik. Bila bakal matur. Mén, inggih? Ratu Beli Agung. Mén. Rasa kaselengagan yukti titiang, miragi sapunapi pawecanan beli. Tungguda dados sapunika beli makta pikayun beli. Beli sampun uning. Titiang iriki ring pasraman nunas ajah kabaos. Samalihné durung pawanengan titiang puput nunas ajah. Yén dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang. Becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Badah. Duaning kantun kelak. Jak ambrang ora paliu, jeg jok. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa, nah kéwala pang mulih beli ngaba anak luh buka I Déwa. Cutet jani keras beli kal laksana, tan pariwangdé parikosa beli kodang Déwa. Sampun, nah. Langsung jebak bujang. Kudiang ja tuh, kudiang ja tuh. Boncol not. Ini not aja nama. Boncol tuh. Sing daya ada temu kéné-kéné teka. Lar di balik ya. Wéh. Cak sing makuran jani cang cai teka ngamah kuping cang. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran. Kuping lema bé guling. Tuh tunangan janda. Takonin kudang pesel surat kita beli dia. Loh, kéngkén, Beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh metunangan ajak ia, terang-terangan rung orang jani. Beli bentir. Mén. Da beli énggal ngugu nah. Yang orang beli matunangan ajak lubak ketoang. Aduh, yang mondok jenengné nolih sing kodag. Dani bado bagusan taris, sing. Nang nugas jumah di jumah cang. Ngungkul béh nyebak bungutné. Beli Dolar. Juang jani kengkén. Alo sih katanya nyabo cara orang udan celek kotok. Loh, Kengkén beli. Buka raos yané koné suba pepes ngirim surat adi Luh nengil, Luh. Aduh, aduh. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli. Saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén dia. Men cén suraté. Kalo yang nyén kadén ngirimin né, sap yang maca. Mengelak mara jani nyén ngirimin. Saja sing tawang surat sih. Kengkén. Boleh. Beduwak sing surat. Udah sih dong udah. Nyoman. Iya, iya, sing surat. Sai ia ngirim surat pilihan yaya nang sing terus beli kang kotok Kalimat gitu bedik. Kalimat depan lu nih. Loh, men kengkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Éh, mara kan kéné. Biasa. Hah? Nak mara tunangan Luh kéto makukak-makukék ngené. Ya, cang udah bodan beling wasangé ruang bukan. Udah repot ya kengkén asing. Sigut iya né ketuangé tenang to gén. Da guguna beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli beli. Wah. Sujatiné nyén yang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Wis. Awal adem bené to. B bagus kan doang. Aduh. Amat ya bagus cara lubak injin. Wis kanggo cang ora. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petang sih, Dong? Ini apa nih? Ya, plengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kengkén sih, dong. Apa? Buda. Tapi mau kengkén ya, cang? Nyama. Disingé manyama sing nadi manyama tadi timbal Buda. Benar. Dia aja ulang-ulang ngomong Buda. Yu nyaman cang orang jalan Buda. Patuh basé umahné lantas takonang uli dija ia. Ia uli jumah cang. Lu timbal lagi Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Coba cek. Nyamané jak ngomong orang. Nah, tuutang sangat kepentingan surat sibin. Beli beli. Pang tawang, kengkén ja munyin surat pang tawang. Nyai Luh Cablék. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang sih. Terima kasih. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya kan. Apa mawanan mémén nyainé tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop. Berpikir maca surat. Pang kéto nak matunangan doang. Apa mawanan mémén ya sing taén ngirim pis? Mapan bos sai ya ngirim pis. Belian godél mapan. Aku nu mayah uang és plé-plé. Matunangan aji munyi dowén sing bani korban. Sawiréh mémén nyainé ngadep kucit tetelu kayang jani enu anggeha tekén I Dolar. Mungkin mau surat. Kita nih bang lantas sejauh dia misi surat misi nganggeh kucit. Siap malu, siap. Tadi kita nyamon. Tandi kénten malih dumun. Dicang ampun nulis surat kepada Luh Cablék yang tercinta. Puniki teka Dolar. Di kopingé ngomong. Dodok, cang nak nu nganggeh kucit kén méméné Cablék tetelu to. Cedo penékang. Penék sakto angsu utang itu. Ini yang mau beli sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh. Apa angkit to, ha? Ati keadaan negara bi. Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén nyai sing percaya mulih. Témboké maganti aji batako. Hé, beli Dolar bungut tebal iba. Penayang sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis. Anggon cang mayah uang és plé-plé. Cara bungut beliné. Kebingan bunguté. Kebingan bunguté cara nyak cara cit siap upin. Rawadan. Kengkén, kengkén siap upin. Kan upin. Mana upin cara siap? Sing daen. Begitu kok kebingan bungut nih. Kengkén to. Mas siap ukud. Upin cara né. Terus kita. Halus dikétoné, Dal. Gimana namun bagus, ya? Juari dogén ngaku, témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggeh. Nah. Jani ping kuda suba menék belin kucité kan. Asal ada munyi belih, nyén, asal matanggu, misi, gitu kan. Da ci sangsaya, énang, gelah kang timpalé. Hé, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengiling jag kema mai ci ngraos, sing matolihan ka samping. Nyén kadén ci teka mai né? Né Sang Prabu uli jagat Dongrang Mesi teka mai tawang ci. To, Prajawati, calon somah kal juang jani kal ajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani ya. Kijap, kijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé, Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Ben ya, bani, lar, ben, lar. Wéh, mrérén masuk. Ngorang Jonggrang Wesi, ngan Jonggrang Wesi, ngan tiang masuk. Belin kucitné bayah malu. Oh, toh. Pino, kucit menék, toh. Ini leng bawa pinjat di pengklon, sing bani, Ben. Éh, Déwa, Déwa sang bagus, i Déwa. Iya, sih. Titiang orang bagus. Uji orang bagus. Wah, demen. Terima kasih. Yo, kadén bagus ibané, bocah anu alutan kuketo. Ini orang bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki. Sing merasa bikin gue bocor temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Bungkar demen atin, Ji. Cara temuyukan dulu. Lah, Bang, ya ngraos apa ya, kalau orang Engkén tu mara? I Déwa ngraosang koné i Déwa mawit uli Jonggrang Wesi, bin sada putran sang nateng ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatinné apa mula kéné? Sima yata prah-prah tu Jonggrang Wesiné. Apa mirib i Déwa tora nawang? Dija kadénné? Né kadén pasraman. Aduh, kedék kadén. Tawang i Déwa, dija né? Sing tawang di abian kapas. Né orang pasraman. Né pepadan, né nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong ngoyong di sekolah, sing nawang memunyi. Yang kena kelas 1 dogén telung tiban. Sulat si masuk. Héi, diolas dé cang oré data-data, nyak ke pasraman, nyak ke sekolah, nyak ke apa jendi, cang sing peduli, cang cutet kanyambaki Prajawati, yén dot ci selamat idup, magedi jendi. Yén mula kéto nyak Déwa lawan. Lawan, lawan. Lawan, Ci. Lawan. Yén mula saja, Ci. Yo, ada tu. Ada tu. Lawan. Belek. Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Tengah, Bu. Di sekolah ni, ayo. Ulang, ulang, ulang. Ini ngelep rahe. Ulang, ulang. Ini. Ya, ulang. Lah, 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 lah. Adi soléh-soléh tu. Nggih. Adi aya ajak mesiat, adi nepak bél ya. Ah, niki kan pasraman, terhadap sekolah ni. Mira gua ngamuk jak telu. Gopo-gopo belé. Murid ada makejang buka sacak pesu. Mira gua jak telu bes-besek ngeseno. Alih selamet dé. Bungut gini kan cara. Di sekolahan, di sekolahan biakan. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Antek kapuak kita kena sih mentang itu. Paksa itu pengkon. Yang penting bakwan-bakwan lawan. Wéh. Koné nambah kata apa ni, Dék, ni bakwan sakena? Anu, satu persatu tuh. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Nah, ini kan lebih cepatnya bakwan-bakwan. Héi, yang bekerja pinjam dah. Pesu cilin sekolah di. Awas, nah. Yang kayak kena cetar. Tar belek. Jangan belé. Éh, Bapak, Bapak, mangkin, mangkin dumun, Bapak. Satondén makaon, bayah belin kucit, nah. Yé, kéngkén jani sumbangan niné semaya belin pudiang, Pak, bagus, nganggo. Aja kejengit-kejengit kéné. Yé, kéngkén ini? Yé. Belin kucit naké. Yé, jengong sembuang niki. Ih, jengong. Ragat ulian mas tuh, anggon mayah belin kucit, nah. Yé, yé, yé. Déwa sing nyandang gitu. Rasa suksma titiang nampén pawacanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyandang sangsaya. Tangkil ring dané anak lingsir. Inggih, sampun panamaya, rari sang tangkil ring dané anak lingsir. Pasang. Sinlik ada di rumah kelusan tadi. Iya didah sih nak wanén. Iya sing pikir bisa keliu. Blap, blap, blap. Kepung, Om. Kepung, Om. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lihat di dék situ pelai bensin, ah. Pada di jam lah jak milu yo, melai, melai sekadang ngepung tu kan. Nak konén belur, muridé pesuk le jani. Bener. Pelih itung-itung sini. Mengekena tuh. Yén cara marah cing orang murid ajak sata. Jani déwék ajak telu. Betul. Seseng-seng ajak seket, ngangin ajak telung benang gitu. Tomplok ajak seket, tak kudang sih ban sih. Oké, sampun apa lagi? Ni kéné iban. Dong mesiat ya lawan. Mesiat kalah dé awak, awak bedék kan. Jani guna-guna ya lah. Oh, daya anggon lagi. Daya dé sanggon. Seseng-seng jani guna-guna lengis colék kalian saya sih. Lengis saya ni. Lengis lu alang, jani lengis. Aja lah laku yang kali lar. Si papan lincah aja, Dék. Jani lengis. Mas jangan lengis. Aduh, cuma itu. Kadang balian dulu. Nah, itu sing anu jani sing kijap-kijap, Ben. Nah, kayak begitu, yén bantas anggon nyolék nyi adi pang nyak ajak mulih ka Jonggrang Wesi, ni nenek lengis, lengis. Anu iki mah kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenang ke bang. Wah, di sana ngaduang numun tu, nenek cocokan adu ni kami. Oh, nah, kayak gitu. Minyak, bénsin, lengis gas, solar. Ninot, ninot, amah not, amah bénsin, ninot. Bénsin, lengis gas, kadén ci kéto lengis colék. Lengis bekakas colék, katang ya adi, Dék, sing orang apa, jeg nyak ajak mulih. Buat tawang. Sangat lain nih, bawa jumah, ada damping. Nah, lengis kendel damping si Jang. Nah, kéné jani. Nggih. Pang sing liu raos jani sida. Nggih. Jani tuk tukang batin, cipin, bedék kena kurang lah. Nggih. Kema ci ku dia pura. Tangkil, kéné buagong lah. Adén ajengan dané marabian, kema ida sakti tu. Oh, tuh. Yang kau déwa. Uning ini, unuk lah, Jackie Chan sih. Dika, lunas. Itu. Pasti ada bukan. Adéng-adéng mau motor, mau peraturané ketat dan. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh ni. Woi. Oh, kamu lebih guling ya? Lo kan nyeseng mau lebih guling. Lebih guling kan? Milu sih. Hei! Cina. Malah menek tembok, beten yang meles. Eh, yang duduk. Apa tu? Apa lek-lek kita menek tembok tu? Dan niki ngajak-ngajakin, niki ngajak-ngajakin. Ngajak-ngajakin. Hah? Nak apa lek-lek cai peteng tangkil mai ke puri? Tidak lemah di jumah peteng keni. Yén peteng cai nak ke puri. Belut dan celekotokné cainé. Ini di pemelang puri. Sing bisa pules, ha? Pules bisa. Kang, lu kan berita nih, Kang, kéné. Berita apa dingeh cai, Lar? Berita nasional, ya. Apa tuh dingeh? Bah, genep-genep dingeh, ya. Apa? Engal-engal. Kali motor. Genep. Beguling. Grépé-grépé. Aduh, aduh. Wéh, Lar. Yuk, yuk. Nyén kadén ciné dua istri, nih. Aduh, masa nas kedoan? Eh, Ruk. Ya. Nyén nas sing ciné, nyén. Iya, cenah. Das, tono, to. Eh, celana, celana. Yé, kadén apa, kadén anduk, ya. Aduh. Celana, deng, anggo. Eh, celana contoh garmen, ya. Dado-dado pedang. Sira, sira niki? Hah? Sira niki? Yé, nak kéngkén sebenarnya bang ingat nang Gustén, nih. Tiang suwé tangkil mriki, itu. Wah. Tawag tahun 45 kan tiang tangkil. Meciri san cai sing taén tangkil, Mas. Ingat. Né apa belen ya? Iraga? Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kéné. Yang mokos yang ada potongan, kén bangkiang, kén jit. Man potong ji paling lancar. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang di jahé. Acekel sangkal pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sapa. Amat, yang perwadan cainé. Tahu di jam kita, jang-jang. Rambut keriting. Cuma rambut sosok ngéné, Pang. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, toh. Oh, polih sungkan. Ah, do bodi di segar, toh, blus, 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 blus. Rambuté keriting, as. Nah, mentet adané sosok. Pasti sungkan kelipas. Sungkan kelipas. Ané panas bolak-balik tuh, apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Tipes. Anéh, ada sungkan kelipas. Ada benar. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunan katos-katos. Menapa? Menapa? Apa yén cara cai? Ané belék-belék rayunan. Man modélé kéngké. Bubuh sumsum. Nut palungan. Eh! Lar! Nek kéngké kemu lah. Ora, nek manusa ngamah nut palungan, ah. Aduh. Pelih, resep pelih nika. Ané lembék, ané alus, kénten. Mon kéngké yén ten tios, tain belék. Hei! Colék-colék anggon boréh. Nang udiang tain belék, ki anggon boréh. Abang Des. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanané. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Ruk. Tiang. Cai tangkil amunan jani. Nggih. Cai tangkil kén gelah. Apa kén adin gelah? Ing diyari, Gusti, tiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautang. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sengsen ngelah kena, ho. Apa napi, tiang? Mani puan yén dot menékal tangkil. Inggih. Pisang, nah, ibu, nah. Mun dot? Yén patut lemah, né, kéngkén mai. Oh. Peteng-peteng kéné, bu, dadi, né. Iya, Jung. Saja pelir. Pelir aku, Lar. Ci sing mekena. Oke. Tangkil mai. Dong bosen mekene, sendok. Repot. Sepak bola ané batal. Tunjé nawang, aku hidup dini sepak bola luar negeri, kéngkénan. Dini Bali peteng ditu lemah, kéngkénan. Eh. Tangi ada sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né saratang ci mai? Tuh, titiang matur-matur. Nggih. Putran Lungguh Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Makayun ngrereh rabi. Sampun maduwé tetagon. Mas? Diri kering pasraman. Reras. Titiang mrika ngiring Ida Agung dan kayun. Mangkin jagi nunas. Sapunapi antuk pangkang laos panjeknya. Mawinan titiang mriki tangkil ring Palungguh Cokor Déwa, santukan Palungguh Cokor sampun murda. Bisa ngeléak. Hei! Ini sing bentar cang masih toget sana. Artinya pang liu nak nawang. Apa tuh kadén ci promosi tuh nek kita? Ini sing melodlot bol citungnya nagat sana. Punapi wénten. Nak kéngkén nadak-nadak kéné dadi putran gelah makin nunas. Sing be dadi ben gelah makelit. Mapan gelah nang ngelah putra. Inggih, yén sira. Sing mai kija laku. Inggih, patut, patut. Adané teh gelah merabi dini di Diapura mula kal ngaénang panak, nah, mula kal ngetong panak. Kan mau becik. Salah ngomong to, ada. Nggih. Atos meluna. Nggih. Terus to. Sina lén to. Lén to. Ya. Artiné biar tiang di sampingan. Tanggung jawab basikin alih di jabané keponakané. Mana yang ini gini nah, bené cang bedes no, takonan cang. Oh, oh. Adi yén cang nyong ini nolih nugung biang nih. Oh. Adi mara seliaban jegég. Adi lama kelamaan adi jeg puak jeg gomna. Nak musuh ngeliak mulu kéto koné. Oh kéto. Oh, kliap-kliap. Oh. Bin jegég, bin daki.